زندہ بہ باں، ہر مردمے وتی کردارے، ہر اسٹوڈنٹ نودربر بہ باں، سماجی ورکر بہ باں، یا چاگرد ءَ نندوکیں مھلوک بہ بی، تو لازم وڑے نہ وڑے ءَ وتی کلچر ءِ پروموشن کنگ بلوٹیت و بایدیں بکنت و اے حوالہ ضرورت ایں۔ بازیں مئے کلچر چیر ترتہ یا ظاہر نہ ایں، پدر نہ ایں، آئی ءَ پدر کنگ، مارکیٹ ءِ ڈیمانڈ ءِ حوالہ ءَ دیما آرگ، تو بازیں معاملات استاں کہ مارا اے حوالہ ہر کس ءَ وتی بساتا کار کنگی و دنیا ءِ توکا پیش دارگی۔ جی حضور بخش، انچو کہ تو یک دستکاری، ہینڈی کرافٹس، مختلفیں یک مزنیں دراجیں مدت ءَ تو اے کار ءَ کنگا ئے، یک جوانیں کارے کہ پر آن لائن مردماں سپلائی ہم کنگا ئے کہ دنیا ءِ دگہ مردماں کسی ڈیمانڈ ہستی۔ و انچیں مراگش و پروگرام باں تو سیمینار ہم کنے، انچیں مطلب نمائش کنے، ڈسپلے کنے و ہاں ندارے کشی کنے۔ تو یک جوانیں چیزے، یک کہ تو ہمیں بوش کہ اے جذبہ چون ودی بوتا کہ تو اے حوالہ ہم کلچر ءَ پروموٹ کناں و اے ہمتریں وسیلے کہ مردم آن لائن ہما چیز کہ جوڑ بوتگاں ہاں سر کنگ و دگہ اے بابت سر طرح سر جن۔ سر، سریت منتوار کہ تئی اے وڑے پروگرام اے جوانیں ترتیب داس ہے اور مرد ایشی ءِ کلچر ءِ ظاہر کنگ ءِ موقع ملسا۔ جی۔ منا ایشی شوق اے وڑا بیسک کہ مئے علاقہ لاڑی ایں اصلاً۔ لاڑی ءَ مئے ہمرگیں نایابیں شے جوڑ بیگاں کہ دومی علاقہ نہ انت۔ کلچر تو مئے بلوچ ءِ مزن ایں۔ ایشی ءِ بابت ءَ گڑ من دیسک کہ سوشل میڈیا دور ایں، گڑ من کمے ہما انچیں نیٹ ءِ تہا جسگ انت، کسٹمر آختگ انت، نوخی شے اس انت، ہمے وجہ اش کسٹمر آختگاں۔ گڑ ما سوچ سا ما کوئٹہ شفٹ بیسگاں دو سے سال پیشا، گڑ ما سوچ سک مئے کلچر تو مزن ایں، گڑ دگر شے ہم جنانی، جی۔ پاگ جسگ انت یا گد جسگ انت یا دومی بلوچی کلچر ءِ شے استاں۔ بلوچی زبان ءِ چونکہ سئے گالوار انت، ہمے وڑا مئے بلوچی ثقافت ءِ ہمے کر باز آنچی انت۔ تئی سلیمان بیلٹ ءِ جدا انت، مکران ءِ جدا انت یا رخشان ءِ جدا انت۔ ہمے وجہ اش گڑ ما وتی کلچر ءَ دیمارگ واسطہ منی ہمے جہد ءِ کسائیں کہ من وتی پڑھائی ءَ گوں ہواری ءَ اے شانی، چہ نیٹ ءِ توکا کار شروع کتا۔ من کافی ریسپانس ملسا، پرچہ کہ یک بلوچے یا دیگر قومے نشتی ایں کشمیر ءَ یا کہ پنجاب ءَ، ہمارا آسانی ءَ گوں اے شے سر نہ بنتاں۔ گڑا ہما نیٹ ءِ ذریعہ آسانی ءَ سر بیگ شروع بیسا، تو الحمدللہ باز اے ریسپانس ملگ ءَ بلوچ قوم ءِ طرفا شمار۔ گڑا ما اے کار اسٹارٹ کتا۔ نی اند باز پروموٹ بیا نہ روگ ءَ۔ دیما مئے ارادہ ایں کہ بلوچی کہ کلچر ءِ ہر شے کہ است ایں، ہما ما جنگ ءِ کوشش ءَ کنگ ءَ۔ بازیں شے است انت، داکو مار گوں سر نہ بیسگ انت، یا مکران ءِ، یا تئی رخشان ءِ، یا ایران ءِ۔ ما کوشش ءَ کنوں کہ ما وتی کلچر ءَ یک ہند کنوں، گڑ کل علاقہ ہم ہمے آنچہ جوڑ کنوں۔ ہاں۔ باز زبردست، باز جوان کہ تئی جہد ستک ءَ کہ تو کلچر ءِ حوالہ یک مزنیں کارے کنگا ئے۔ شرپ دار، لازم کلچر ءِ پروموشن ءِ واسطہ ما نوں شرپ داریں پروڈیوسر بلوچ خان جمالدینی ءَ مئے خوبصورتیں براہداریں عکس ہم داتا۔ او تو اے عکساں گندے، عکسانی بابت ءَ مارا لوٹیں کہ اے عکس پیش دارگ بہ باں۔ او عکساں پیش دارگ ءَ۔ او تو ایک عکسانی بابت ءَ ہم چیزے بگوش کنو کہ آ پیش دارگ بوگا ہم۔ جی شرپ دارم۔ ایشانی بابت ءَ لہتیں شرپ دارم، سرپدی بدے۔ اے بلوچی پرس اے۔ زالبولانی اے۔ دستاں کجا علاقہ جوڑ بوتا؟ اے سر مختلف علاقہ جوڑ باں۔ اے زیادہ تر مئے نصیر آباد ءَ بنتا۔ جی۔ ہمے وڑے۔ اے دستار اے۔ اے تنی پورا پاکستان یا در ملکاں گولف یا عرب باند جوڑ بیگاں بلوچ کلچر ءَ یک آنچی کدو اشتہ ایشاں۔ جی۔ دگہ اے چڑی انت، اے زیاتر مری علاقہ ءَ جوڑ بنت، کوہلو ءَ یا ڈیرہ بگٹی ات۔ اچھا۔ نی تو مختلف علاقہ ءَ جوڑ بیگ انت۔ جی۔ اے چپل ہم بلوچی، ہاں۔ اے مختلف علاقہ ءَ جوڑ بنت، اے شال تو کم جوڑ بیگ انت۔ ہاں۔ اے بلوچی، بلوچستان ءِ نقشہ انت۔ ہاں۔ ایشاں ہر کسے شوق ہم جوڑ کنت وتی اچھا، بیٹھک ءَ نقشہ یا بلوچستان ءِ، ہاں۔ ہاں، ایر کننت، جننت دیوارانی توکا۔ جی۔ اے چوٹ انت بلوچی، اے تئی زیادہ تر شال توکا جوڑ بنتاں۔ ہاں۔ پدا ہر علاقہ ہم بنتاں، لیکن زیادہ تر شال توکا انت۔ اے لاڑی ءِ چوٹ انت، ہاں۔ مئے علاقہ ءَ ہمودا اے جوڑ بنت، اے دستاں گوشان اے جوڑ کنگ کنڈی سرا۔ ہاں۔ اے والٹ انت، مردانی واسطہ۔ مردانی واسطہ؟ مردانی واسطہ، اے ہم دستہ جوڑ بنت۔ اے واسکٹ اے۔ اے مری والے واسکٹ ایں، ہاں۔ اے تئی زیاتر مری علاقہ جوڑ باں، انو مچا بیگاں، چوکاں، یا مزن عمر، دوئیں عمر مردماں۔ مردم شفٹ بیتگ نا۔ اے چوٹ انت۔ اے چوٹ انت، اے تئی سبی ءِ ہاں۔ شال جوڑ بنت۔ اے مختلف شے انت، بلوچی شال ایں۔ اے تئی اے چادر بلوچی انت۔ جنی آدمانی زالبولے۔ جنی آدم جوڑ کننت۔ اے پرساں، چپلاں۔ اے ما کوشش کتگ کہ بلوچ کلچر ءَ یا بلوچستان ءِ کلچر ءَ کلا ہاں۔ یک ہند کنوں۔ مختلف علاقہانی ہاں۔ انت۔ اے شال بلوچی انت، چادر۔ مئے بلوچی اے چادر مطلب انت، ایشی ءَ مکران انت۔ گوادری گوشنت ایران ءَ گوادری گوشنت تربتی۔ اے ایران ءَ باز ایشی ءِ نام انت۔ اے پرس انت زالبولانی۔ اے تربت ءِ ایگیں اے چادر۔ کجا دوچے؟ اے سر شما اے تربت سائیڈ ءَ تربت ءِ۔ کیچ ءَ کہ مکران ءَ؟ مکران ءَ۔ اے ماسک انت، کرونا پدا اچھا، ماسک ءِ ڈیمانڈ باز بیست، ماسک یعنی بلوچی ءَ ماگ شروع ہاں، بیتگ۔ ہاں۔ اے مختلف شے انت، اسٹال درائیں انت جاگہ۔ اے تئی جاگہ انت، تئی بلوچی وتی شے سامان۔ تو۔ اے چی اے انت؟ ٹوپ انت، اے زیادہ تر تئی نصیر آباد، جعفر آباد یا جیکو مادا ہمے